Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga lusud ku sa tiyan, manga pagali ku siya sa kanu agama Islam, saguna menem ba niya a dars tanu, saguna ba niya a kutika, na niya tanu kakineg na su ikanem bun kanu nawasibul mudhari'. Ya maitu, na baniatas, fatha sa kanu balis u fi'lul mudhari'. Aniya ba niya a ikanem, manga pagali ku siya sa kanu agama Islam, a nalabit i Ibnu Ajurrum rahimahullahu ta'ala, na lamul juhud. Aniya pakatutulu a ma'na nu lamul juhud siya sa kanu kapedsumpat nin sa kanu fi'lul mudhari' na tawkidun nafyi alladhi qablaha. Ya nin ma'na na pedsuportan nin sa gataukid, gataqwiya, pegkabagel su nafi antu lu sa kanu unanan u entu ba a jumlah. Na basa gailay tanu a niya a misal, mana su kadtalu nengka sa ma kana Muhammadun liyakdhiba. Maya da benal maaden sa kani Muhammad, ya nin ma'na na makandalbut sekanin. Maya menem ba sa ikaduwa a niya a misal, siya sa kanu mudhari' u kana, na tingka lam yakun Zaidun liyasriqa. Da benal ma-involve si Zaid, da benal maaden sekanin sa ya nin ma'na na nakapanegkaw sekanin. Su niya ba i pedtalun ba niya a gataukid, na nafi ba niya sa unanan u niya ba a manga jumlah. Su ma enggu su lam. Kagina ka maitu, na panun i kakilala nengka sa namba a allam na ya nin ngala na lamul juhud? Ya ininggay nu manga ulama a alama, na su niya ba a allam silan sa kanu fi'lul mudhari', na al-masbuqatu bima kana aw lam yakun. Ya nin ma'na na aden lu gauna lu sa kanu jumlah a ma kana, atawa ka ma kanu, atawa ka siya menem sa kanu mudhari' nu kana a yakunu, na maya lam yakun, atawa ka lam akun. Amengka mailay nengka i namba a nauna sa kanu allam silan sa kanu fi'lul mudhari', na tanudi ka ka namba a allam a nakadeket lu sa kanu fi'lul mudhari', na niya lun ipembedtu na lamul juhud. Uliyan nin entu, na niya tanu menem pangagian na panun antu i kapag-i'rab sa kanu lam ba niya a ya lun ipembedtu na lamul juhud. Ala ra'yil Kufiyin, atawa ka ala madhhabil Kufiyin, na niya ba kun a allam ba niya ba a pembedtuan sa lamul juhud, na hiyan nasibah. Sekanin den i direct a pakadiatas, pakamansub, pakafatha sa kanu mudhari' antu a gadtundug nin. Okay. Bali kagina ka maitu ba sa sekanin antu i pakamansub, na niya lun kapag-i'rab na tingka allamu, lamul juhud, harfu nasbin, harf sekanin a baniatas. Uliyan nin entu na ipapayag nengka i mabniyun alal kasri la mahalla lahu minal i'rab. Bali panun i kapag-i'rab sa kanu mudhari' antu a gadtundug nin? Sa maitu ba sa sekanin antu i direct atawa ka pakamubashir a pakadiatas sa kanu fi'lul mudhari'. Ya nengka kadtalu sa upama ka maya ba sa gailay tanu a niya a jumlah, tingka ma kana Muhammadun liyakdhiba. Su yakdhiba a nadiatas, nafatha, namansub, ya nengka kadtalu na tingka fi'lun mudhari'un mansubun bilamil juhud. Nadiatas sabap sa kani lamul juhud. Wa alamatu nasbihi al-fathah. Ngin a fathah ba niya ba? Az-zahiratu ala akhirih. Uliyan nin entu, na niya nengka kadtalu na wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Maitu bun ba i i'rab a kinadtalu nengka sa lam yakun Zaidun liyasriqa. Endaw i i'rab antu a yakdhiba, na maitu bun ba i i'rab a yasriqa. Namba i kapag-i'rab sa kanu fi'lul mudhari' antu a mismu den a ya lun nakadiatas na su lamul juhud. Bali namba a gailay tanu anan a mudhari', na namba su mudhari' antu a as-sahihul akhir. Aya alama sa kapegkamansub u namba a mudhari', na mana su nambitiala tanu bun kanu nangauna den sa niya ba, al-fathatuz zahiratu ala akhirih. Ikaduwa a bitiala sa lamul juhud ba niya, manga pagali ku siya sa kanu agama Islam, na ra'yul Basriyin atawa ka madhhabul Basriyin. Aniya nilan kapegkailay sa kanu lamul juhud ba niya na dikena sekanin baniatas. Ka nia ba lamul juhud ba nia ba na banibaba, harfu jarrin. Tembu bantu amayka pag-i'raben su lamul juhud na nia nengka kadtalu na tig nengka al-lamu lamul juhud harfu jarrin. Harf sekanin kun a banibaba. Mabniyun alal kasri, la mahalla lahu minal i'rab. Bali su mudari' antu a gadtundug u lamul juhud na nia kapagkailay lun na nia lun nakadiatas sa kanu namba a mudari', nia pakafathah sa kanu namba a mudari' na su an a nakapagena. Ya ipembedtu sa entu ba a nakapagena ba antu na mudmarah. A namba a kinapagena nin ba namba na ya lun ipedtawag na wujuban. Ya nin ma'na na wajib i di nin kamabedtu i an antu. Ugaid na matag di nin ka sekanin kabedtu i an antu na entu bun ba kun i nakadiatas sa kanu nia ba a mudari' ba nia ba. Ya nin ma'na na upama ka nia sa jumlah a nia ma kana Muhammadun liyakdhiba, na ma'na nia nin batia ba nia ba na ma kana Muhammadun li an yakdhiba. Ugaid su an bantu ba na wajib i di ka sekanin mabedtu. Na tembu bantu ya kapag-i'rab sa kanu mudari' ba nia ba a gadtundug u maya ba sa ra'yul basriyin, ya kapag-i'rab sa kanu nia ba a mudari' na tig nengka. Upama ka yakdhiba atawa ka yasriqa na nia nengka madtalu sa namba na tig nengka fi'lun mudari'un. Pagilayan nengka i namba na fi'il mudari' sekanin. Ulian nin entu na tig nengka mansubun bi an. Na mansubun, na mansub su yakdhiba atawa ka yasriqa sabab sa kanu an. A namba a an na mudmaratan wujuban, nakapagena sa wajib i kapagena nu an ba nan sa di kapakay na mabedtu nengka. Ba'da lamil juhud. Samba tig nin nakatagu be namba an ba nan sa kanu ulianan u lamul juhud, ya nin ma'na na pageletan nian sa kanu fi'lul mudari'. Ulian nin entu na ipabayag nengka i alama nin. Sa kinamansub u entu ba an bantu a mudmarah nakapagena. Sa ya kadtalu na wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Ulian nin entu na pakapayag nengka i fa'il nin. Sa mana su kadtalu nengka sa wal fa'ilu dhamir mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Entu be kadtalu nengka sa kanu fa'il u entu ba yakdhiba atawa ka yasriqa. Na endaw i kinapasad nengka mi'rab sa mamba sa nakapambuat nengka fa'il nin, na dikena san kataman i kapag-i'rab lu. Uway. Kagina unan kapedtalua i al-lamu lamul juhud harfu jarrin. Na ngin i ngala nin antu i nadibaba nu entu ba lamul juhud bantu harfu jarrin. Bali ya kun gadibaba nu lamul juhud bantu ba na su masdar muawwal a gaumbal lu sa kanu an silan sa kanu fi'il mudari' antu a namansub nin. Bali nia ba masdar muawwal ba nan samba a gaumbal na ya nin gambetadan ba nan na fi mahalli jarrin. Enduken? Kagina namba lamul juhud ba namba na maitu ba sa nakineg tanu antu a harfu jarrin sekanin. So nia nengka kadtalu sa kanu masdar muawwal samba a gaumbal sa kanu namba an silan sa kanu fi'il mudari', na ya nengka kadtalu na wal masdarul muawwalu min an al mudmara wal fi'il fi mahalli jarrin bil lam. Ya nin ma'na na nia gambetadan u entu ba a masdar a gaumbaya lu sa kanu entu ba an bantu silan sa kanu fi'lul mudari', ya nin gambetadan na fi mahalli jarrin bil lam, kagina entu ba lamul juhud bantu na maitu ba sa nakineg tanu antu, kagina namba a al-lam na harfu jarrin. Bali tembu bantu su entu ba a masdar a muawwal lu ba sa kanu entu ba a an silan sa kanu fi'lul mudari' na fi mahalli jarrin. Bali kagina ka maitu, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, magidsan pan i sia ka nakaunut sia sa kina-i'rab sia sa ra'yul kufiyin, na kapakay bun kun i entu ba, sia ka bu manem sa kanu ra'yul basriyin, na namba i mashhur. Kagina ka maitu na sia bu taman, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, sumpatan tanu bu manem. Syukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.